নমস্কার। জাস্ট নিউজ 24 বারো প্রদীপ সিংহ ইউটিউব চ্যানেলেত্ত আজিকার 16 ফেব্রুয়ারি শিবরাত্রির দিনে নুয়া আপডেট এহানলো আইল। অনশন 12 তারিখেত্ত যেহান আমরণ অনশনর যেহান ডাকহান দিয়া মহাসভার নেতৃত্বে অনিল রাজকুমারর সভাপতিত্বে যে সংগঠনহান চলাসে, সহযোগিতায় সৈনিক ওয়েলফেয়ার অর্গানাইজেশন, এহান ইতিহাসর এক স্বর্ণময় অক্ষরে লেখা থাইতই। এ আন্দোলন এহান আজি যত দিন যারগা, তত আন্দোলনকারীরে ইথৌ দেনাকা হাব্বি জাগাত্ত মানু আয়া সহযোগিতা করতারা এবং আয়া পুলদেসিতা। এহানাত্ত প্রথা, হা, যত দিন যারগা আমার সমাজর গুঞ্জিয়া থানা নুয়ারতারা, যেতা সমাজরে বানা পেইতারা মানু হাব্বি জাগিয়া না করলা। এহানে আমি আন্দোলন করলে মানু পিঠিত থাইতারা, এহান প্রমাণও। যে সংগঠন হুদ্দা অনুনয় বিনয়লো থাইতারা, সোশ্যাল মিডিয়ালো থাইতারা, ও সংগঠনর সমাজে স্থান নেই, এহানও প্রমাণ অইয়া আহে। আন্দোলন করতারা ও সংগঠনর লগে সমাজ সব সময় থাইতারা। সমাজ কোনোদিন আন্দোলনকারীরে পাহুরে নুয়ারতারা। এহান ইলতাই আজিকার ফটোর পিকচার এহানাত্ত হাব্বি হারপেই, সমাজর কুনাই কুনাইত্ত হাব্বি জাগাত্ত আহেদিতারা। আমি এ আন্দোলনকারী মহাসভার সভাপতি অনিল রাজকুমাররে, এরে যে উদ্যোগহান নিয়া 15-20 দিনর মাথায় যে আন্দোলনর সমাজর মুঙে জাগিয়া তুলল, সমাজর মৌলিক দায়িত্ব দাবিলো। এহান ইতিহাসর এক স্বর্ণময় অক্ষরে লেখা থাইতই। আমি কিহান পেইলাং, কিহান না পেইতাঙাই, উহান সরকারর খাতায় লেখা আছে। কিন্তু এ আন্দোলন মারফতে সমাজরে একত্রিত করে পারল, ওহানকা অনিল রাজকুমার হুত্তুমে এক সৌভাগ্য। লগে গোপীদাসর এক্সিকিউটিভ সেক্রেটারি বারো মণিমোহন সৈনিক ওয়েলফেয়ার অর্গানাইজেশন তানুর যে উদ্যম, এরে যে আন্দোলন এহানরে গতি আহান আনলা, এহানরে আমি কোনোদিন পাহুরে নুয়ারতাঙাই। তুমি যেগই যেতাও মাতকা, সমাজ যেতা আন্দোলন করতারা, ওতার পিঠিত সমাজ থাইতারা, এহান জ্বলন্ত উদাহরণ। আজি আমি ইতিহাসর যদি পাতায় যিয়ারগা, এহান স্বর্ণাক্ষরে লেখা।